Ngò gi laî lò bê zanwut myo myo má Kaperna-um wà nàm mâ é Galile nhông yàm má nyi laî lò bê sû nghut lhê. Haû u gi Palestinaq mau gón lé Romaq hkoseng up nyi é aten nghut lhê. Ngò gi Yudaq byù rayuq nghut kôlhang, Romaq asuyaq lé kang byi sû Galile mauzau Herut lé kang kuq byî é sû nghut lhê. Ngò gi Romaq pê é mû bo wun waq é yanmai, ngá byu-myû wuì gi ngo lé wú tiq bum akô. Nghut kôlhang Yesuq Hkrisduq gi ngo lé tu wú mù, Ngá htâng cháng aq, ga taí luî, ngò banshoq lé tô pyâm to mù Yhâng é chángso rayuq dut lò bê nghut lhê. Ngá é myìng gi Mahteq gâ lhê. Ngò Gabú Danglù shî lé kâ é gi, Tarâ Laiká, myiqhtoî pê é dang eq Hkya-on Kungtôn Laiká pé má kâ tô é, nga-nhúng chôm láng nyi é Mesaiaq gi Nazaret wà mâ é Yesuq nghut é hkyô lé tûn shit râ matú nghut lhê. A-ô má kâ tô é pé gi ashut ashaî loshoq Mahteq kâ tô é Gabú Danglù nghut lhê. A-ô mâ é gi Abraham é awut ashin, Dawiq é yhangzo yhangshuq Yesuq Hkrisduq é byù xîk labaù nghut lhê. Abraham gi Isak lé hkû, Isak gi Yakup lé hkû, Yakup gi Yudaq eq yhanggu yhangmâng pé lé hku é nghut lhê. Yudaq gi Hparet eq Zera lé hkû, haú nhik é yhângnu lé gi Tama gâ lhê. Hparet gi Hesrun lé hkû, Hesrun gi Ram lé hkû, Ram gi Aminada lé hkû, Aminada gi Nashon lé hkû, Nashon gi Salmun lé hkû, Salmun gi Buaq lé hkû, Buaq é yhângnu gi Rahap ga sû nghut lhê. Buaq gi Obet lé hkû, yhângnu gi Ruhtaq gâ lhê. Obet gi Yese lé hkû, Yese gi hkohkâm Dawiq lé hku é nghut lhê. Dawiq gi Sholumon lé hkû, Sholumon é yhângnu gi Uriaq yhangmyi dut wú sû nghut ri. Sholumon gi Rehoboam lé hkû, Rehoboam gi Abiyaq lé hkû, Abiyaq gi Asa lé hkû, Asa gi Yehoshahpat lé hkû, Yehoshahpat gi Yoram lé hkû, Yoram gi Uziaq lé hkû, Uziaq gi Yohtam lé hkû, Yohtam gi Ahaza lé hkû, Ahaza gi Hezekiaq lé hkû, Hezekiaq gi Manase lé hkû, Manase gi Amon lé hkû, Amon gi Yosiaq lé hkû, Yosiaq gi Yehkoniaq eq yhanggu yhangmâng pé lé Babelon má shúm dut huî é hkûn hku é nghut lhê. Babelon má shúm dut huî é htâng má, Yehkoniaq gi Shalahtilaq lé hkû bê, Shalahtilaq gi Zerubabelaq lé hkû, Zerubabelaq gi Abiut lé hkû, Abiut gi Eliahkim lé hkû, Eliahkim gi Azo lé hkû, Azo gi Zaduk lé hkû bê. Zaduk gi Ahkim lé hkû, Ahkim gi Eliut lé hkû, Eliut gi Eliaza, Eliaza gi Mahtan lé hkû, Mahtan gi Yakup lé hkû, Yakup gi Mariq é yhanglhâng Yosep lé hku é nghut ri. Mariq gi Hkrisduq gâ é Yesuq lé hkû sû nghut ri. Haû mù Abraham é pyat mai Dawiq é pyat jé shoq byù xik 14 xik, Dawiq pyat mai Babelon má shúm dut huî é hkûn jé shoq byù xik 14 xik, shúm dut huî é htâng mai Hkrisduq é pyat jé shoq byù xik 14 xik nghut lhê. Yesuq Hkrisduq hkû lé lo hkyô gi îsu nghut lhê. Yesuq é yhângnu Mariq gi Yosep eq dûng tô é sû nghut lhê. Nghut kôlhang yhangnhik a zùm yap shimá, yhang gi Chyoiyúng Woi-nyí mai zogûng dut lò râ lé hí sê to bê nghut ri. Yhâng yhumsîng hpó Yosep kúm gi dingmán sû nghut luî, yhang lé byù pê hí má hoq a kâm lhoq hpu mù, sik za lhoq kâng pyám râ da bê nghut ri. Nghut kôlhang yhang asu myit nyi é hkûn, Yhumsîng Garaî é maumang lagyo rayuq yhupmoq má lé htoq shit luî taî é gi, Dawiq é yhangzo Yosep ê, nàng Mariq lé hâng yù râ matú hkâ-myit chiq nyì. Yhâng zogûng gi Chyoiyúng Woi-nyí mai dut lo é nghut lhê. Yhang yuqzo rayuq hkû râ, nàng Yhang lé Yesuq nghû myìng myhíng byi aq. Yhang gi Yhâng byù pé lé yubak mai hkyi yù râ sû nghut lhê, gâ ri. Shí hkyô banshoq gi Garai mai haû myiqhtoî pé dông taî tô é dang lé lhoq dik râ matú nghut lhê. Haû zomyi gyíng gi zogûng dut luî yuqzo rayuq hkû râ nghut mù, Yhâng é myìng lé gi Emanuelaq ga kó râ nghut lhê. Haú é lichyúm gi, Garai nga-nhúng eq rahá nyi. Yosep yhupbûn lo é htâng, haû Yhumsîng Garaî é maumang lagyo taî tô é su, Mariq lé yhangmyi dông hâng yù mù yhûm má shuî yù bê. Nghut kôlhang yhang gi Mariq yuqzo haû lé hku é nám jé shoq yhang eq gungsho a zum é nghut ri. Yhang gi zoshâng haû lé Yesuq ga myìng myhíng byi bê nghut ri. Ahkuî Herut hkohkâm up nyi é u lé, Yudaq mau mâ é Betlehem wà má Yesuq hku é htâng, buì htoq hkyam mâ é hpaqchyî bò bang Yerusalem wà mó shut jé lé kômù, Haû hku lé lô bê Yudaq byu pê é hkohkâm gi hkâmá nghut ri lhú? Yhâng é kyî lé buì htoq hkyam má ngamoq myàng luî, Yhang lé noq râ matú jé lé lo é nghut lhê. Herut hkohkâm haú hkyô lé wó gyo jáng, yhang eq Yerusalem wà mó mâ é lhunglhâng bang gi myit myô nyì bekô nghut ri. Yhang yhangmoq byu pê é hkyangjong agyì pé eq tarâ sará pé banshoq lé ji tsîng yù mù, Hkrisduq gi hkâmá hku lé lô râ ga lhom myî ri. Yudaq mau Betlehem wà hkaû má, ga yhangmoq tû taî akô. Shí hkyô eq séng luî haû myiqhtoî kâ tô é gi, Yudaq mau mâ é Betlehem wà ê, nàng gi Yudaq mau mâ é wà pé má je tiq sû a nghut, hkâsu mù gâ le, Ngá é Israelaq byu pé lé upzúng râ zau gi náng chyáng mai htoq lô râ nghut lhê, gâ ri. Haû htâng Herut gi haû hpaqchyî bò bang lé haq ji yù mù, kyî lé htoq shit é ahkyíng lé yhangmoq chyáng mai hkyak wó myî sê yù bê nghut ri. Haû mù yhangmoq lé Betlehem wà shut ê nhâng mù taî é gi, Nungmoq zoshâng haû lé rago ê ho wú keq. Yhang lé ê myàng eq yhang ngo lé lo shit kyo keq. Ngò le yhang lé ê noqkuq râ nghut lhê. Yhangmoq hkohkâm é dang lé wó gyô yu é htâng, kyî lé wú mù htoq e ló bekô nghut ri. Haû buì htoq hkyam má myàng é kyî gi, zo nú nyi é ahtoq ang ang má ló nô é jé shoq yhangmoq lé hkyô hí byi bê nghut ri. Yhangmoq gi kyî haû lé myàng jáng gyai yhang gabú bùm bekô. Yhangmoq haú yhûm má wang e ló é hkûn, zonú eq yhângnu Mariq lé ê myâng kômù, hkyî hput htuq luî haû zonú lé noqkuq bekô. Haû htâng yhangmoq é sutdek pé lé hpóng luî, hîng, namngón jung lobán eq mura pé lé chyunghuq kut mù yhang lé byi bekô. Herut chyáng a dum taû ló râ matú yhupmoq má yhangmoq lé sidiq byî é hui kômù, hkyô gó hkat dông yhangmoq é mau shut taû ló bekô. Yhangmoq ló byuq é htâng, Yhumsîng Garaî é maumang lagyo rayuq gi Yosep lé yhupmoq má lé htoq shit mù xoq taî é gi, Toq aq, haû zoshâng eq yhângnu lé Egutuq ming shut shuî hpang ê aq. Ngò nang lé dum ji yu é ahkyíng jé shoq haú má nyi nyì keq. Hkâsu mù gâ le, Herut gi zoshâng haû lé sat râ matú ho nyi bê nghut ri, gâ ri. Haû mù yhang toq luî haú myîn lé yhang zoshâng me lé shuî chûng mù Egutuq ming shut shuî hpang bê. Yhangmoq gi Herut shi é jé shoq haú má ê nyi byuq akô. Haû gi, ngá zo lé ngò Egutuq ming mai wut htoq yû bê nghut lhê, ga Yhumsîng èq myiqhtoi dông taî é dang lé lhoq dik é nghut ri. Herut kúm gi hpaqchyî bò bang yhang lé mhaû pyâm tô é lé sé jáng nhikmo-yo bê nghut ri. Haû mù hpaqchyî bò bang chyáng mai wó sê yu é ahkyíng lé sôn wú mù, Betlehem wà eq awui ayàm mâ é wà pé má nyi é asak 2 zân a-ô mâ é yuqgè zo wuì banshoq lé châng sat pyám râ matú hkunmó hkyô kat bê. Haû gi myiqhtoi Yeremiaq taî tô é, Ramaq gâ é jowò má yón kuq é eq ngau garû é htê lé wó gyô ri. Rahkelaq gi yhangzo pé a nyi byuq lô é yanmai, ngau nyi é eq nhik a wó tíng dut nyi ri, gâ é dang gi dik lo bê nghut ri. Ahkuî Herut shi byuq é htâng, haû Yhumsîng Garaî é maumang lagyo rayuq gi Egutuq ming má Yosep lé yhupmoq dông htoq shit mù, Toq aq, haû zoshâng me lé shuî chûng mù Israelaq ming shut taû lò aq. Hkâsu mù gâ le, haû zoshâng lé sat naû bang shi byuq bekô nghut ri, ga ê taî ri. Haû mù Yosep toq luî zoshâng me lé shuî chûng mù Israelaq ming shut dum shuî taû ló bê. Nghut kôlhang Yudaq mau má Ahkela-uq gi yhâng wa Herut é hkô má xô up nyi é hkyô lé Yosep wó gyo jáng, yhang haú hkyô a wám ló dut nyi ri. Yhupmoq má sidiq lé byî é dum huî é yanmai, yhang gi Galile mau shut shuî e ló mù, Nazaret gâ é wà má ló nyi byuq akô. Haû mù, yhang lé Nazaret wà byù ga râ nghut lhê, gâ é myiqhtoi dang dik bê nghut ri. Haú yoq má wui-myhup sará Yohan htoq lô mù, Yudaq mau mâ é wulàng yàm pé má hko kyô é gi, Myit lhîng keq, mauhkûng mingdán gi chyâng lô bê. Haû gi myiqhtoi Esai-aq taî tô é, haû yoso má byù rayuq garû taî é htê, Garaî é hkyô hen tô keq, hkyô lhoq nyhang tô keq. Yohan gi gola-uq shomaú èq saî é mebu wut mù, yhâng é hpyidum má gi shokuq hpyihit ri. Yhâng é zoshuq gi dinggám yó eq gyosoq byo-î pé nghut ri. Yerusalem wà mó mâ é bang, Yudaq mau banshoq mâ é bang eq Yodan làng awui ayàm pé mâ é bang gi yhâng chyáng htoq lé lô akô. Yhangmoq gi yhumsîng é mara lé yín yû kôluî, Yodan làng má yhâng chyáng wui-myhup hkâm yu bùm akô. Nghut kôlhang yhang wui-myhup hkám byî nyi é jang má Hparishe pé eq Saduke pé myo myo lé lo nyi é lé myàng jáng, yhangmoq lé taî é gi, Duq hton é lhângmuì pé ê, yubak mai wó lut râ matú ó taî pûn lhê lhú? Myit lhîng hkyô é ashî zui keq. Abraham é zo tuq wuì nghû hkâlum tô kó. Garai gi luqgok shí pé mai Abraham é matú yhangzo pé wó hpan htoq kat é nghut lhê. Garai gi wazung lé sikgâm wang má tô tô bê. Ge é ashî a zuî é agàm lé htuq lhêng pyám luî myi má dû kat pyám râ nghut lhê. Myit lhîng râ matú ngò nungmoq lé wui-myhup hkám byî lhê. Nghut kôlhang wum-o je bò sû ngá htâng má jé lé lô râ. Yhâng hkyî tsung chûng râ lháng ngò a gingdán. Yhang gi Chyoiyúng Woi-nyí eq myi má wui-myhup hkám byi râ. Yhang chûng tô é byo èq gubùm lé hik sân pyám luî, já é guq pé lé guchyî má tsîng kat tô luî, gusôm pé lé kúm myî èq nyhê hkyô pyám râ nghut lhê. Haú hkûn Yesuq gi Yohan chyáng wui-myhup hkâm yù râ ga Galile mau mai Yodan làng má jé e ló bê. Nghut kôlhang Yohan yhang lé lhom taî é gi, Ngò sheq náng chyáng hkâm yù râ wá, haî mù lé lo lhê lhú? Haú hkûn Yesuq dum taî é gi, "Dingmán hkyô banshoq lé nga-nhúng lhoq dik râ é yanmai, ahkuî yang ngo lé wui-myhup hkám byi laq." gâ ri. Haû mù, Yohan lé gyo byi bê nghut ri. Yesuq gi wui-myhup hkâm yu é htâng, wuìhkaû mai radá dâm htoq lô bê. Haú hkûn mauhkûng bóng lô mù, Garai Gasâng é Woi-nyí gi hpûngkyui su yhâng ahtoq má lé gyó zung tô é lé yhang myang kat ri. Haú hkûn mauhkûng mai danghtê htoq lo é gi, "Shí yuq gi ngò chyitdap é ngá zo nghut lhê, yhâng ahtoq má ngò gabú myit ngón nyi lhê." gâ ri. Hau htâng, Chyoiyúng Woi-nyí gi Yesuq lé nat Tsadán èq gunglau é hui nhâng râ matú yoso shut shuî e ló bê nghut ri. Yesuq gi 40 nyí 40 myìn zoshuq gám é htâng, zomut hui bê nghut ri. Haú hkûn gunglaù sû yhâng chyáng lé lô mù taî é gi, "Nàng Garai Gasâng Yhangzo nghut le gi, luqgok shí pé lé muk dut nhâng aq." gâ ri. Haujáng Yesuq tû taî é gi, "Muk èq za asak duì râ a nghut, Garaî nhut mai htoq lo é mungdang hkangmó èq sheq duì râ nghut lhê, ga kâ tô ri." Haú hkûn nat Tsadán gi Yesuq lé chyoiyúng wà mó má shuî ê mù, noqkuq yhûm mâ é je myhang é shû htâng htoq má yap to luî, "Nàng Garai Gasâng Yhangzo nghut le gi, yam gyó kat wú aq. Hkâsu mù gâ le, náng matú Garai Gasâng gi yhâng é maumang lagyô pé lé taî to râ nghut mù, luqgok má náng hkyî a ló htung loshoq, yhangmoq é loq èq nang lé lhom bún yû kó râ, ga luî Chyúmdang má kâ tô ri." ga taî ri. Yesuq dum tû taî é gi, "Náng é Yhumsîng Garai lé wó chyam wú râ a nghut, ga luî dum kâ tô ri." gâ ri. Nat Tsadán gi Yesuq lé gyai yhang myhang é bùm htoq shut shuî doq ló mù, mingkan má joq é mingdán pé banshoq eq haú pê é hkikhkâm é hkyô lé tûn shit mù, "Nàng hkyihput htuq mù ngo lé noq é nghut jáng, shí pé banshoq nang lé ngò byi râ." ga taî ri. Haú hkûn Yesuq gi, "Tsadán, nàng hpáng byuq aq! Haî mù gâ le, hau náng é Garai lé za noqkuq dojaú râ, kâ tô ri." ga yhang lé taî ri. Hau htâng nat Tsadán gi ló byuq bê nghut mù, maumang lagyô pé gi Yesuq lé lé dojaú bekô. Yesuq gi, wui-myhup sará Yohan htóng gyó bê hkyô lé wó gyo jáng, Galile mau shut dum taû ló bê. Yhang gi Nazaret wà mai htoq lô mù, Zebulun eq Nahtali mau nhông yàm mâ é Kaperna-um wà má ló nyi tô ri. Haû gi, myiqhtoi Esai-aq taî tô é dang lhoq dik râ matú nghut lhê. "Wuimau hkyô mâ é Zebulun eq Nahtali mau, Yodan lâng yàm Galile mau má nyi tô bum é tûngbaù pé, mauchut hkaû má nyi é bang gi maubó wó myâng bê; shî wup hkaû má nyi tô bang banshoq é matú maubó lò bê nghut ri." Haú hkûn mai Yesuq gi, "Myit lhîng keq, mauhkûng mingdán gi chyâng lò bê nghut ri." ga mungdang hko hi ló bê nghut ri. Yesuq gi Galile nhông yàm má htoq lhing wún é hkûn, Petruq gâ é Simun eq yhanggu Andre nhiktâng lé myang ri. Yhangnhiktâng gi ngozo kóng zo su nhik nghut mù, nhông má gùn dú nyi akô. Yesuq gi, "Ngá htâng lé cháng keq, núngnhik lé byù châng kóng su nhik dut nhâng râ." ga yhangnhik lé taî ri. Haú hkûn yhangnhik gi radá dâm gùn pé lé tô pyâm to luî, yhâng htâng cháng bekô nghut ri. Haú jowò mai Yesuq soq sô e ló hkûn, Zebedi é yhangzo Yakuq eq yhanggu Yohan nhiktâng lé ê myang ri. Yhangnhik gi yhangnhiktâng é yhângwa Zebedi eq rahá lhaî hkaû má gùn hpo nyi akô. Yhangnhik lé Yesuq wut kat jáng, yhangnhik gi radá dâm yhangnhik é yhângwa eq lhaî lé tô pyâm to kôluî, yhâng htâng cháng bekô nghut ri.